Sebelum kalian nonton video ini, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel ini, guys. Dengan mensubscribe channel ini, artinya kalian mendukung channel ini untuk bisa lebih maju lagi, guys. Mak, bali kopi ciek, Mak. Kopi. Kopi hitam. Sakarek yo, Mak. Mak, saya. Uni tu lah. Ni, kopi, Ni. Ajo ni, Mak. Aduh, lah kau malak-malak, apa ah? Malak-malak galeh. Mak, bao ring karajo nambang, Mak, ni. Kurik keceng ka. Itulah 15 hari tagak nah. Panik sadu kini di keceng. Ah, Mak. Salamai-salamai lah kanakan ke, Bang. Tenang lah. Bisuak bilo ado muatan ka Jambi, kok ado umbo-umbo barang lah, Mak bai. Lai, Mak. Lai, Mak. Itu serius tu, Mak? Yo, kok ado. Kini tapi ragu pulo. Kalau ado, entah indak. Tapi, Mak, motor siang yo, Mak. Batua. Iyo, malam kabua-kabua, Mak. Ampek nampak lampu, Mak. Ti do lampu tembak kanai ni, kah? Iyo. Lampu jauah. Oh, lampu jauah? Dah cubo-cubo bapelok? Lai cubo, Mak. Kok tali tu nan putuih barang, Mak, dah. Oh, iyo. Berarti Mak jatah malam, ngek jatah siang? Yo. Sampai jam 7, Mak, sampai siap magrib. Oh. Eh, bah. Siap kalau Awak kan pakai-pakai shift, Mak. Samo jo urang-urang kantor, Mak. Awak shift siang, Mak shift malam. Oh, gitu. Ti samo satpam, Mak, nak? Ah, samo satpam. Siang, malam. Yo. Kok takantuak Mak siang, lai bisa ngek gantian? Lai, tapi awak ambo siang, Mak. Oh, iyo. Ndak, kok takantuak Mak malam. Wah. Lai bisa ngek gantian Mak siang? Lai. Ha, itu nan paralu. Lu cubo lah caliak dulu siap lu. Kok lai ado muatan-muatan, kok ambo-ambo sakam, kok ambo awak, kan? Mak, tadi takantuak Mak malam bisa awak gantian siang. Ha, itu. Lai bisa. Ha? Kok takantuak Mak malam, lai bisa gantian siang. Motor. Ah, lai, Mak. Ah, itu nan paralunyo, sanak kan. Biar ganti-ganti shift. Iyo, iyo, iyo. Yo. Jadi, SIM lah cukuik, yo? Iyo, iyo, Mak. Bisa, Mak, bisa, Mak. Bisa, bisa. Bisa. SIM ado, KTP ado. Ciek lampu jauah nan kanai, yo. Samo ai tu. Iyo, iyo, iyo. Oh, lampu dakek kanai. Berarti ba-shift-shift, Mak, yo? Yo, ba-shift-shift. Kok ado muatan siap, Mak kabaran kah? Nomor telepon lai, nomor lamo lai. Lai, Mak. Aman. Kopi, Mak? Ah, injek-injek lah. Bagak, ah. Di lapau pagi minum. Tapi alun ado ka pambuek kopi rumah tadi, Mak. Tu mangko dicari. Ah, cari yo, Mak. Sia suko urang pangangguran tu, Kak. Kok Mak kecekan, rajin-rajin karajo, rajin-rajin mambaco. Tapi anak kawan Mak patang ndak jadi jo awak. Hah? Anak kawan Mak patang tapi ndak jadi jo awak. Batua? Dah, apa itu, Mak? Lapeh awak se, Wak. Pasti kendala dari awak, nah. Iyo, kok ndak di awak tu, di anaknyo kendala, Mak. Anak kareh hati ka awak, nah. Iyo, anak kareh hati ka awak. Tiap apak ndak tagak ka awak. Apak ndak tagak ka awak. Tiap apaknyo malarang anaknyo tu, Mak. Caliak lah, mau di apak beko tu nyo. Kawan nyo, Mak, Mak. Lai tahu, Mak, nah. Ni biaso acok minum pagi siko, nah. Ngek, ngek. Itu nyo. Itu calon mintuo, calon mintuo ndak jadi tu. Mantan lah, lai. Lelok lah. Cek. Siap lah. Ang ka samo kaduo nyo. Iyo lah. Ang pagi tu duka lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ya. Eh, apa ya, apa? Ada kopi tengah? Ah, ado, Pak. Hitam putiah, Pak? Hitam, sudah. Kok biaso, kan? Kok biaso, Pak. Pahik. Godok, ngai? Ye, godok lah habih, Pak. Pagi-pagi ko, lamak di godok manih lah, ngai? Yo, tadi ndak ado urang maanta godok. Oh, ndak lah awak. Biaso maanta godok. Pisang, bakwan, cukuik lah, kacimuih, ado lah. Bagak pagi absen, Pak. Ngopi di kadai. Nak nyobakan di kursi lah. Nah, iyo, kopi di rumah tu beda dari kopi siko. Kopi dek utak lameh tu balai. Suruh jalan kalua. Bagak, eh? Itulah. Anak lah mandaftar kuliah. Ha. Lah tigo. Alun ado kejelasan ciek alai. Pai marantau sabulan lo talok, eh. Kini di rumah sen. Awak kelakar. Atau ado nampak gambaran-gambaran karajo ndak kok agai? Ndak meh tu. Yo ba. Yo laki meh leh. Bawa tu mana, eh? Tu kok berarti sen, eh? Kok ndak je tarimo kuliah tu. Alai. Mana cemeh-cemeh, eh? Alai, Pak, eh. Iyo di karajo nak apak nan padusi kah? Nan padusi nan gadang ini nah. Di siko, tapi nan gadang usaho mangojek. Ndak ka mungkin padusi dibawa mangojek, Pak. Mangojek tu ndak mungkin. Mungkin padusi lah ka mangojek. Payah. Dah kok ado ADM, ADM kok agai. Kok ado kawan-kawan nan agai. Di siko lah, di pos gadang tu, eh. Ma tahu ado, eh. Buek kopi duo, Neng. Neng, kue, Pak. Makanlah. Ciek lah. Kue, Pak. Yo, yo. Yo. Eh, kopi. Yo, Pak. Lah, kopi lah yang aku. Lah, susu kena jo diet lah. Ciek lah. Lah, si boy tu murah. Weh. Anak apak ko? Anak apak. Dak, eh. Kau lah kan urang ado tu. Urang geng tu. Kan. Nyo yang apo tu, Pak? Nyo yang wak latih di waktu nyo masuak karajo kan. Iko yo nak urang ko kah? Oh. Diak ko kah? Oh, iyo, iyo. Iko duo ko kah? Iyo, lah kana. Ha? Katiko rayo paralu anggota iko tu nah. Sedang sakik lah iko nah. Kok becak ini mojek ni ah. Kuat, sedang rancak nah kini. Prospek sedang ini, Pak. Sedang naik nah kini kan. Ah, tapi inyo datang tu kan, awak antahlah nak manolong inyo tu. Awak sadang butuah karyawan tu. Tapi inyo datang tu kan, kes lah singkek. Nan surang, bertarompah salau tu inyo tu, ah. Ah, lai wak suruh tes tu tang dek si Des tang mah. Iyo. Tu mangko mak kecek kan, kok ka mama pakai sarawa panjang. Liek, liek. Salang sarawa panjang. Iyo. Mamak salah dia sarawa panjang. Dia kecekkan akan sarawa panjang. Iyo. Aduh, baru mamak ngaja nakan. Oh, dangan carito tu, anak apak ko nak karajo je lah. Mana bisa, Pak? Nak apak, iyo, nak apak padusi. Oh, padusi. Iyo, Pak. Eh, tapi padusi. Becak online, becak tu ndak bisa padusi je nak, padusi, eh. Iyo lah, Bang, mojek. Bisa lah, Pak. Padusi. Bisa, Pak. Bisa. Tapi dia administrasi lah. Dia administrasi. Ya. Sulit, eh. Tak bahal. Ini namanya ani, Kak? Tamat SMA. SMA baru. Oh, baru tamat lu. Ya, baru tamat lu. Tapi sadang mandaftar kini kuliah. Iko tamat kuliah kini daftar nak. Tu dulu jalan. Oh, gitu ya. Ah, anggur lah, gitu kan. Patang lah mancubo pai marantau sabulan ka Batam. Ah, tapanjok, baliak pulang. Ah, nah, ya, ndak talok marantau lah dah. Ayo ka di rumah lai. Kini itu sia. Oke, sabo lah kan apa? Ah. Ko tibo di rumah kan. Ah, sadion lah ijazahnyo lo. Titik. Ka. Tu fotonyo. Foto, eh? 4 kali 6. 4 kali 6. Jadi jaleh wajah ko. 4 kali 6, gadang lah. Ayo, kan nampak wajah ko. Ciek duo dah. Jadi lah, agak tigo lah. Yang foto apo minta lah, Bos? Yang fotonyo gaya mah. Foto gaya. Gaya, jadi kan lebih menarik gitu. Dia ngon tu, eh, gitu. Ko kan untuk gaya-gaya pos. Oh, atas ni meja, atas meja. Pos yang tigo, eh? Ya, ya. Kok yo iko kan bidang pos, Pak. Penampilan menarik juga, mau penampilan menarik, eh. Oh, enggak deh. Hah? Lah, beh, beh. Tu lah. Ah, alamatnya tadi dekat mana? Dia tu lah, beh. Ah, dia lain beh, nampak. Nyo sagalon 5000. Silo, ah. Balik macam. Apa, ambil saya bisuak deh. Dia. Mak, awak baliak lah, Mak. Ah, Dek, ke mana, eh? Mandi tu, Mak. Ah, kana-kana kecek Mak tadi dih. Ya. Ya, siap. Ya. Ayah, ayah aja lah. Batuak ya. Ko sempat menjadi yo anak ko marasai ni. Apaknyo model itu kan tuan. Sungkah lutuik dia nya. Nah, ini, Pak. Hitam, kek? Nah, ini, Pak. Macam esok? Ya, kayak esok. Makasih banyak, guys. Nak duduk deh, duduk deh.